My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi nou envite i Madanm Alexia Amesbury. Alexia, byenveni lo nou progranm. Thank you, John. Madanm Amesbury i spesyalize dan lalwa kriminel ek human rights. Sa madanm i fer en kantite travay an regardan human rights Sesel. In anmenn en bon pe kes an kour. E parey nou konnen, dan sa pei nou bann drwa pa ganny respekte parey i devret anba nou Konstitisyon. E nou bezwen bann dimoun parey Madanm Amesbury pour sey defann nou. Ozordi mon oule Madanm Amesbury koz en pe lo bann santans mandatwar ek bann santans an zeneral, ki mannyer sa bann santans i afekte lapopilasyon ek nou zenn ek nou sosyete. Alexia, ou kapab koz en pe lo sa size, silvouple? John, santans mandatwar i en keksoz ki dapre mwan i kont nou Konstitisyon. Mon konnen lalwa i dir en ziz i kapab enpoz en santans mandatwar. Me sa ki mon pa pe aksepte, si sentencing i en area ki eksklizivman pour bann ziz, ki mannyer en ziz i ekout en kes, be ler pour pas son santans, se National Assembly ki dekri ki santans sa ziz pour pase? Mon a donn ou en legzanp. En zonm ek en fanm zot reste ansanm. En diskisyon i deklare, sa zonm i sorti dan lakaz i ale, akoz i pa le vyolans leve ant li avek son madanm ek son zanfan. Ler i retournen, son madanm dan son labsans in sorti dan son bedroom, in al dormi kot lasanm son zanfan, son pti fiy. Fer son pti fiy al dormi dan lasanm kot li. Ler sa papa i retournen aswar, an misouk, i pa met lalimyer, i antre trankilman, dousman, i antre dan son lasanm, i tonm lo son li. An giz pour li make up ek son madanm, i anvoy lanmen pour li fer lanmour ek son fanm. I pa konnen ki sa dimoun ki dan son li i pa son fanm, i son fiy. Konman son fiy realize, li i realize, i sote, i pa al pli lwen ki fer some inappropriate touching. Anba lalwa sexual assault, sa i ase pour en boug ganny kondannen anba sexual assault. Si ti annan en santans mandatwar pour sa lofans, sa msye, dan sa bann sirkonstans ki ti pou met devan en ziz pour montre ki mannyer sa lofans in ganny komet par li, ziz ti ava donn li en santans apropriye, e menm ziz ti kapab akit li antyerman. Be sa bann zafer santans mandatwar, i vedir ki ziz son lanmen i anmare, i pa pe kapab donn sa msye en santans apropriye dan sa sirkonstans ki sa msye in war li sa zour, sa ler, ler sa keksoz ti arive. En lot legzanp, i annan en garson, par egzanp, in ganny kondannen pour vol en per soulye. Lanmen ziz i anmare. Sa garson, sa ziz in bezwen donn li en santans 5 an prizon, akoz santans ti ganny pase par Lasanble. Si lanmen sa ziz pa ti anmare, ziz ti ava donn li en santans apropriye, of course, in vole. Me ou pa kapab anvoy en boug prizon pour 5 an akoz en per soulye. I pa byen, i pa zis. E sa ki dapre mwan, sa bann santans mandatwar, mon war li i mal. Akoz i pa les ziz pas en santans apropriye baze lo bann fe ki sa kes devan li in devwale. OK. Be Madanm Amesbury, parey ou pe eksplik sa msye ki'n vol en per soulye, ki'n ganny anvoye pour 5 an dan prizon. Apre, well, nou tou nou konnen konbyen per soulye i koute. Ordinerman, be eski ou war i fer sans ki en zonm i al spend 5 an, I mean, 5 an dan prizon, sa koz en per soulye, otan bann depans ki nou bezwen fer? Ou kapab koz en pti pe lo la, silvouple? John, sa menm sa problenm. Ler ou mazinen, mon pe servi en legzanp. Dizon, pour kit en dimoun dan prizon pour 1 an, i kout 100000 roupi. Sa i enkli son manze, son landrwa reste, son sekirite, bann gard pou vey li, son medikaman, son transpor to court, tou son bann keksoz ki asosye avek pou kit en prizonnyen dan prizon pou 1 an. Dizon i kout 100000 roupi. Prezan ler ou'n anvoy li pou prizon pou 5 an, savedir Leta pe depans omwen 500000 roupi pou gard sa dimoun dan prizon pou 5 an, pou lefe ki in vol en per soulye ki i kout kekfwa 500 roupi. Savedir sa dimoun ki'n perdi son per soulye, in fer en premye perdi. Prezan ler li sanmenm sa viktim ki'n perdi sa soulye la li, i pe ede, i pe kontribye atraver son taks pou li swany sa dimoun ki'n al prizon. Savedir li sa dimoun ki'n perdi son soulye la, i perdi de fwa li. Premye fwa i perdi son soulye, dezyenm fwa i perdi larzan atraver son taks ki pey sa gouvernman pou ed nou pei devlope, be son larzan pe ganny servi pou swany sa viktim ki'n vol son soulye. E sa en lot keksoz ki mon war i totalman mal. Pa fini, nou prizon i annan approximately 800 inmates. Dizon, si the average sentence i 10 an prizon, si i pe kout Leta 100 mil roupi pou kit en prizonnyen dan prizon pou en an, konbyen larzan Leta pe depanse pou kit prizonnyen dan prizon pandan 10 an ler i annan 800 zot? Eski ler nou gouvernman i annan sa bann kalite polisi, apre ou kapab plennyen, ou dir Leta napa larzan pou ledikasyon, Leta napa larzan pou fer for health services, napa larzan pou fer semen, napa larzan pou fer bann keksoz ki neseser de baz pou donn nou en dam, etsetera. Ler larzan ki ganny verse pou kit dimoun dan prizon, ki dimoun i kapab sorti dan sa prizon, travay, rann Leta. Sa mon pa dakor avek. E kontribye osi dan sosyete. Kontribye dan sosyete, definitivman. Ya. Madanm Amesbury, ou kapab eksplik piblik en pe zot bann drwa fondamantal ler zot ganny arete par lapolis? Sa i en keksoz ki trouble mwan en kantite. Akoz Konstitisyon i dir ou anba Lartik 18 ki ou annan en drwa pou laliberte. E Lartik 18 i egalman i dir ou, me sa drwa i kapab ganny limite dan serten sirkonstans. E enn sa bann sirkonstans, se ler dimoun i ganny arete, akoz swa in fer en lofans, oubyen gard i soupsonnen i pe al fer en lofans. Me ler sa dimoun i ganny arete, o moman ki i ganny arete, i ganny proteze anba Konstitisyon. Konstitisyon i protez li akoz a sa moman ki sa dimoun ganny arete, i vin vilnerab. Sanmenm sa moman ki i pli kapab ganny abize. E nou war ase legzanp kot en dimoun ki ganny arete oubyen en dimoun ki ganny deteni, i ganny abize. E ler mon pe koz abize, mon pa pe mean ki gard pou bat li, gard pou fer li dimal. Sa osi i annan parfwa. Be i annan en pli gro vyolasyon. E sa si sa gard i merit dir sa dimoun pou ki rezon i pe ganny arete. I bezwen dir li ki annan en drwa pou annan en avoka pou defann li dan kordgard. E i annan en drwa pou li pa donn en statement. E menm i annan en drwa pou li pa donn son fingerprint si i pa donn son konsantman pou gard pran son fingerprint. Pou en gard pran ou fingerprint, i bezwen donn ou konsantman. Si ou pa donn ou konsantman, i pa forse. I napa en lalwa ki fors ou pou donn ou fingerprint. Sa bann drwa, laplipar ditan bann dimoun pa konnen. Espesyalman zot drwa pou zot pa donn en statement. Akoz laplipar ditan zot konn dir, si ou donn en statement, ou pou ganny large. Sa i pa vre ditou. Akoz laplipar ditan, dan mon leksperyans, se sanmenm sa statement ki sa dimoun pe donnen ek sa gard ki ganny servi kont li an kour finalman. Akoz gard i vini dir, be in donn en konfesyon. Savedir ou annan ou drwa pou pa donn en statement. Akoz gard pa pou zanmen dir ou donn en statement apre zot pou larg ou. Zot pe demann ou en statement pou fer zot louvraz vin pli fasil, pou zot kapab anmenn sa case devan lakour kont ou. Ok. Eksplik nou en pe lo rights bann dimoun to bail. Ya. Sa en lot landrwa ankor ki trouble mwan en kantite. Nou annan en Konstitisyon, wi. E nou Konstitisyon is one of the best in the world. Be mon demann mon lekor, pour ki rezon si nou Konstitisyon i dir nou, nou bann dimoun ki ganny atrape, ki ganny sarze avek en lofans, i annan en drwa to bail? Ler en bon pe dan sa 800 dimoun ki Montagne Posée ki dan prizon la, en bon pe zot, apepre en 115 oubyen en 120 dimoun i lo remand, si ou annan en right to bail. Konstitisyon i dir ou, zis murder avek treason ki is not bailable offences, larestan ou annan en drwa pou ganny bail. So, sa zafer bail i en area ki is exclusively pou bann ziz. E sa menm sa landrwa ki toultan mon pe lager pour bail pour bann dimoun ki ganny sarze avek lofans. Akoz toultan mon met devan lakour, si konstitisyon i dir ou annan en drwa pou bail, pour ki rezon ki i pe ganny anvoye Montagne Posée, i pe ganny garde lo remand? I annan bann sirkonstans, me pa tou sirkonstans. La, konstitisyon i dir ou, as I said, ou annan en drwa pour ganny bail. E in Seychelles, nou napa en Bail Act. Savedir nou bann kondisyon bail i anba konstitisyon. E anba lartik 18(7), i donn nou A ziska F. E en dimoun ki en sispe, ki pa ankor ganny sarze avek en lofans, la konstitisyon i dir i annan sirkonstans ki i kapab ganny garde lo remand. Be sa peryod remand anba seksyon 101 nou Criminal Procedure Code i dir ou i pa exceed 30 zour. Savedir ler nou annan en dimoun ki pa en sispe, in fini ganny sarze, sa bann zafer ki avoka i vin ankour i dir, "I move for extension of remand." Anba nou lalwa, extension of remand i aplikab pour en sispe, i pa aplikab pour en dimoun ki'n ganny sarze. Si en dimoun in ganny sarze, e avoka Leta i le sa dimoun i ganny lo remand, i ava move lakour anba seksyon 179, e i lakour ki pran sa desizyon. La ou met devan lakour akoz lakour merit gard sa dimoun an remand. E ou konman prosekiter, ou pa la pour dir lakour, "I move for extension of remand." Extension of remand i aplikab pour en sispe, non pa pour en dimoun ki'n ganny sarze avek lofans. OK. Pour so for, men. Mersi pour sa bon eksplikasyon. Madanm Amesbury, konman ou la, mon toultan anvi demann sa kestyon, mwan. Mon pou profite, wi, i pa ti part of mon lalis kestyon, me selman mon pou demande. Parey ou konnen, mon deza al anvil ek en board, mon ti al protest peacefully, mon ti ganny arete, fermen 24 er dan kaso, epi ti napa okenn sarz lo mwan. Be, ou kapab eksplik mwan en pti git, ekler mon pa konpran, dan nou konstitisyon, nou annan en bout ki dir nou annan nou bann rights, se nou annan en bout kot nou kapab protest peacefully. So it's my right to protest peacefully, right? Be selman, apre sa lalwa POA in vin an fors, I mean, eski ou kapab eksplik mwan en pti git ki mannyer, eski i vedir mon nepli annan mon right pour mon protest peacefully? Si mon le al anvil, konbyen, mon annan en santans 2 an mon pe face, alright? Eksplik mwan en pti git. John, sa POA i enn, dapre mon lopinyon, i enn sa bann bout lezislasyon ki pli pir dan nou pei. Akoz parey ou konnen, kekfwa ou konnen, kekfwa ou pa konnen, mon'n anmenn en kes pour challenge the POA. Akoz sa lalwa i aras nou, dapre mon lopinyon, i aras nou preski dir tou nou bann drwa fondamantal. I menm dir ou dan sa lalwa en seksyon ki si en gard pe aret ou, e si atraver sa arestasyon ou ganny dimal, ou propriyete i andomaze, ki sa gard i pa liable, i pa responsab. E pour mwan sa i en keksoz ki vreman grav, akoz anba nou lalwa, avan POA, laplipar, en kantite kes i ganny anmennen ler gard oubyen en law enforcement officer i bat ou, oubyen fer ou en dimal, oubyen i domaz ou propriyete, ou annan en drwa pou anmenn en kes kont lapolis, kont gouvernman pour reklanm en konpansasyon akoz sa injury ki ou'n gannyen, oubyen akoz sa propriyete ki'n ganny andomaze. Me sa POA i aras ou sa drwa. E sa i zis enn sa bann legzanp, mon pa kapab koz tro bokou lo la, akoz right now sa kes i ankour. Me i en legzanp dan sa lalwa ki montre ou ki mannyer sa lalwa i afekte ou en kantite, i afekte nou tou en kantite. Par egzanp, si mwan, I'm a criminal lawyer, constitutional law, si ou war en keksoz i vreman mal, dan lezot pei, bann dimoun i al lo street, zot fer en demonstrasyon. Me otan ki sa POA i an plas, ou pa pe kapab ni sot deor lo street akoz en dimoun tousel pe fer en protestasyon, i en lofans anba sa Act. Kote ou'n tande ki en dimoun tousel fer en demonstrasyon i en lofans, e zot dir ou ki sa lalwa i sipoze an liny avek norms democratic society? Mon pa konn en democratic society ki pa permet en dimoun marse anvil avek en plakard dan son likou ki pe donn son mesaz atraver son fason ki li pe fer. E sa i de sa bann rezon ki mon kont sa POA totalman, e akoz mon sitan kont sa lezislasyon, e mon krwar ki ler ou kont en keksoz, ou bezwen have belief in your conviction, e lager, anmenn ou kes ankour. Sa bann zafer zis koz lo la, zis kritike, don't do anything about it la, i pa egziste byen dan mon vokabiler. Si en keksoz i mal, ou merit dir i mal, ou merit debout e ganny e dir i mal. Mersi. Ou koze, John. Non, i byen pe koze, me isi pour nou koze, progranm i apele Annou Koze, Seselwa Annou Koze. Wi, Seselwa ou pe koze. Mon dernyen kestyon. Madanm Amesbury, ou'n antann en bon pe zafer, lo zafer Seychelles Airlines, pandan bann dernyen semenn ki'n pase. Kot lotorite in dir bann antreprener Seychelles Airlines ki zot napa drwa, ouswa zot pa kapab servi non Sesel ladan. Ki ou pwennvi, konmsi dan zot non, ki ou pwennvi lo la? John, mon war lo zournal, mon war en let. Dan sa let, mon krwar Mr. Faure i ekri Leslie Boniface as the then Registrar General. I dir li ki Seychelles Airlines pa merit annan sa non Seychelles, akoz ler dimoun i war sa non Sesel, i krwar ki sa biznes, ki gouvernman Sesel ki pe deryer sa biznes. Me mwan, mon krwar Mr. Faure i totalman fo la. Akoz napa nanryen dan Konstitisyon premyerman ki dir ki the name Seychelles is exclusive to the Seychelles government, premyerman. E dezyenmman, si the name Seychelles pa sipoze ganny servi par personn, gouvernman ti merit al anrezistre sa non Seychelles as a business name. E dan sa fason, personn pa ti ava servi sa mo Seychelles avan zot biznes. Par egzanp, nou annan Seychelles Weekly, Seychelles Weekly la, akoz pa ti anmenn en kes pour anpes Weekly met sa non Seychelles avan Weekly? Akoz, nou annan en lot legzanp ki tou dimoun i konnen, there's Seychelles Breweries. Akoz pa ti aret Seychelles Breweries met sa non Seychelles Breweries avan Breweries? Ki ladiferans i fer si sa airline apel Seychelles Airline? Mon pa war nanryen mal, mon krwar zis, this is just another one of those things kot gouvernman oubyen sa bann dimoun ki atraver, ki pe deryer sa sitiasyon, pa pe les Seselwa entrepreneur mars devan. Par egzanp, en airline sorti kot Sri Lanka, i vini, i anrezistre, i kapab fly son airline from Seychelles. En lakonpannyen Sri Lanka, i vin isi, i annan drwa ouver en labank. Seselwa napa drwa ouver en labank. Seselwa napa drwa annan airline. Pour ki rezon, si, konman Seselwa, nou sipoze sa lasenn ki ti pe anmar nou dan nou lanmen in kase an 77, ki rezon nou lanmen ankor pe anmare ozordi in 2014? Ok, mersi bokou. Mersi bokou pour letan. E sa wi, sa en Seselwaz ki byen koze. Sanmenm sa nou apel nou progranm Seselwa Annou Koze. I dir mwan in tro koze. I pa'n koze. Fotespere zot piblik, zot in anmas en kantite avek Madanm Amesbury ozordi, zot in aprann en kantite. E dapre konpran, dapre bann leksplikasyon, nou pe viv dan en sosyete kot mon krwar politisyen ki finalman pas santans lo nou. Zot anmenn en bout lezislasyon devan Lasanble Nasyonal. E parey nou konnen, nou annan en Lasanble Nasyonal ki antyerman Parti Lepep konmela, nou parey dan one party state lontan, tou sa keksoz zot mete, i go through, i vin lalwa. Alright? Pa, ziz prezan li, i bezwen apply lalwa, i bezwen apply santans ki zot pe demande. Alors, ziz napa, parey Madanm Amesbury in eksplike, ziz napa gran gran swa li, i bezwen fer sa ki lo papye. Ok? Nou ava remersye Madanm Amesbury ankor en fwa. Sa madanm in byen koze. I konpran pour dir lo progranm Seselwa Annou Koze, in koz bokou ozordi. E gard randevou pour en lot progranm semenn prosenn, kot nou ava zwenn en lot envite. Mersi. Mersi, John. I am looking for freedom.